Nah, itu ba dalen Semlako lagi. Uku dalen Semlako dio bat mana temau metang lagi am coa. Umak jano ken ba, uga model. Desain ne ba, kita tu. Umak ni. Oi, pada kita tu. Oi ba, desain ne. Nien ku madeak. Awei ne perumahan, awei ne perumahan, tapi sayang tinggalnyo. Awak ni. Rumah jano ken yo. Kita pun cukup nama yo. Kalau kita mampu nak hidup rumah aja buat mandi dan omongan. Coba, cuman mau amat sebenarnya aku buat kalau saya ni masih waktu ya. Cuma kasih minum ya. Betul ni kalau manye mah di tun. Nadeak te umak, tapi bentuk ne perumahan. Dia nukian posisi. Uku bingung. Nadeak te perumahan, au. Nadeak te umak, si awei model umak, tapi dau serai model ne. Desain ne mewah, tapi temau getawai tu. Pada apa? Sayang nien tun Lebong coa merawat awei yo ba. Uku bingung, kata tu coa merawat yo. Posisi dali ne ba, tapi ujung mani mau wajah aku tu. Kalau tu dio, oke, pada sayang. Uku lui tu balau ke media. Ba, udah ba. Ani tu, kalau hari tu nak pergi mana? Kero dio kulo lok lala mai Semlako, kak yo dia coa. Pada kecoa, pada rusak dari mana. Oi. Mai ipe dio? Manyei kileak. Hah? Manyei kileak nyo, manyei. Sama di. Manye ni kileak, uku manye ko yo. Anu, kero kumu yo sapei yo yo? Hah? Coa, uku lok mai Semlako. Nam keliwet kak yo, coa? Mai Semlako lah, mai Semlako kak yo. Mai Talang Leak? Talang Leak tu si kak yo, kadi kada lebak kak yo, kadi o lah. Ala kalau mepi alam dulu o, Semlako beda. Dio yo perumahan jano gen dah yo yo? Lah dio ba perumahan do'o, perumahan nadeak te keh, coa di masiak. Yo yo seharus ne lo tun Pemda tun do'o, penghuni ne. Mungau dio yo umak ne. Kita ada usak kui o. Coa buteak aju awei. Lah coa te mungau. Dia kada kami mau putu, kami mau, kami namu ko ya. Amen kenamen ku bel o, zaman Dalhadi o, dio o, tungau umak dinas, dinas masing-masing. Lah, weh, dia kan seharus ne kan kepala dinas nak yo. Seharusnya. Kepala, sekretaris, segala hal pokoknya. Nak yo. Pemda o seharus ne nak yo. Cuma coa te si nungau. Weh, dia pakai. Uku seaju keliak ku ba. Lah, kunei muko o keliak ku nano ba. Aju uku mutu ba. Sebenea ne desain umak ne ba. Umak ne ba. Gero umak do ba. Cuma ne aku lihat aku dio. Cuma ne bahasa uwak coa te mungau. Amen zaman Dalhadi bel o kenamen ku umak dinas, umak dinas kute ade fasilitas nak yo lengkap. Au, bel o zaman Pak Dalhadi bel o sudo bel o ba. Ura se bla-bla dengan Pak Dalhadi bel o ba. Ura uyo tiga si uku namen rau nah. Uku namen. Ijai solusi ne kero dio nurut nu dio? Saya mesti menurut ko o, dah weh, amen te nutung lu umak umak yo yo kan nungau, kan sayang kita biar-biar yo kan. Mbai nau yo. Amen menurut ku, amen memang di dinas nak ipe, di ade umak dinas lah nungau pak dinas si o kan. Rawat. Nerawat. Sudo temtau do'o gaya pilon merawat ne. O bapak Dalhadi kau, anu, nerawat yo yo. Nah, solusi ne Pak Dalhadi. Ade Pak Dalhadi bayar empat temau Pak Dalhadi ku madeak. Oi tu, tulung ko mbak bibik kemliak umak o ba. Beak penasaran perumahan o, beak penasaran uku ba. Umak perumahan do'o ya ya Pemda. Au lok kemliak nak lem, lok kero keliak ku ba uga bentuk, cuman uku lok penasaran kemliak. Si tu menea Dalhadi nengah je baba. Sesuai dengan standar ne penghuni umak tu. Sesuai apa? De standar ne udah gero. Minimalis ba, kalau ke bentuk. Ba si. Cuma kan coa si temungau, au iyo ba keadaan seharus ne mat nungau, ona. Nuru lagi. Weh ba, nya bodi masiak ba, nya masiak, cuma coa si nrawat. Kumu lok kemliak umak a. Uku lok kemliak ne, tulung. Ku meliak, kaleu penasaran mungkin uku nam madeak ne kan. Amen ku temau Dalhadi ku nam madeak kero selanjut ne umak yo. Madeak ngen Dalhadi da gero solusi ne je yo. Tiko kalau membaca kami nilai lito kak ya. Lau. Keliak dalen lagi cerep saingon ne puah. Lau ba, tulung ba mbau ku tucang bae. Kumu lak kemliak umak a? Au, tulung ba, camu kulo kemliak. Ngaruh aku mau panut no gen. Ngaruh kadi lah. Cabo. Lah sepio ba kami saputung. Umak keme dolo igo ai masuk mbak do'o mbak. Pas uat o, mau makei keme cabo no mas uat. Ha, dio ba. Ha, dio yo, pikir sok bina igu, we, umeak kumu lai igu. Ha, dio ba umeak ne dio. Lau dio ba, mio ba kumu. Masuk ba kumu mio, ha. Dio bakal ade o, ha, dio dio kumu kam dio ade. Dio ba garasi sarun dio. Au, dio sarun ba garasi. Stom kan nam ade. Lama de mau ade stom Dino misalnya. Stom Dino masuk ne, lengkap, padeak ajua. Tapi ba dio, ha, ba. Modern. Tapi arah kabar ne mau tu kute, padeak. Keliak doh, doh o, ha, keliak pagau doh cigai. Wow. Entah tu ya, kumu mak kumu keno rak pagau be. Stabik, wei. Ba loi dio gi. Lah loi standar rumah, lah rumah. Dio kamar ade. Au, ha. Wah, mai temau Dalhadi sudo tu, lok kadang Dalhadi, weh. Amen si do misalnyo ijai bupati sudo tu lok masih melanjut pembangunan nyo. Magea Dang Hadi nyen, ku magea ba Dang Hadi matera lalang atau Wawan nak Semlako. Lok nadeak ku tulung nyen si dio. Rugai, wai, tekan. Au gi. Ba kio ne, masih baes kio ne. Lah, si do'o memang bahan ne ba. Dalhana mo ba, Dalhadi ba. Lah, ba kualitas baes, si sayang ne model lain, keliak. Au ba. Cuman ba ku juga gigit padeak lah ajua nyen tu aja. Dio garasi ne. Weh, ya Allah. Padeak sayang. Sayang dio, mo cado calo mungau, lok keme nyo mungau, keme lok. Kuni keme diem nak ponok, keme diem nak ponok, bau lok keme nyo. Masyarakat biaso lok mungau ye. Weh, padeak usak ge padeak. Lok nyen ku madeak Dang Hadi. Dio sebenarnyo coa solusi ne tu. Amen solusi yo nurut ku dio harus ite coblos nomor 1 kilo. Baru Dang Hadi nam luak igai, dio kan pemerintah temuan. Amen pemerintah temuan, ijai harus melalui proses ne. Amen keculo nomor 1 Dang Hadi Wawan o. Si yo sudo si wewenang ne yo. Si berhak si tanda tangan dio kareno si matur. Au, si coa si pribadi, dio kan pemerintah lah. Amen pribadi baru temadeak nyo si langsung. Amen pemerintah, dio harus pemerintah. Ite solusi ne o, ite harus coblos nomor 1. O bilai 9 Desember o nomor 1, karno do'o memang nam muruak igai. Keliak ba, sebenar rupo an nyo baes, tekstur ne, bentuk desain umeak lah. Dio walaupun coa tun mungau be nyaman ne, sengok nyen, padeak sengok. Tapi baes desain umeak yang dio. Lah kan muko meliak mini yo. Dio ba dopoa saharus ne dio. O, kalau manyo aja juga kan si cesi. Ade kulo WC, WC kamar muko. Ade kulo WC ni. Lengkap yo, ha. WC. O, keliak do'o, hoke ho jatuh nama ipu do. Weh, stabik, weh. Lagi padeak usak, weh, Allah. Oh, weh, saharus ne. Sayang, cuman merawat bae dio. Cuman mok tu arak bang arak segala macam dak bayaran cuak, tapi nam luak, coa si lai ge biaya ne dio. Iyo. Yang gua tu kunyau ba ku madeak, udi masyarakat kulo harus ngertai, ayu, harus paham. Harus dicoblos nomor 1, nam luak ni dio baes. Ijai udi belek mai sadei udi, rami lingkungan yo. Obo ye, weh. Sok bina on ibu, ayu, ayu. Sok bina kacung ayu. Wei, mokasiak lelai de tu, wei bemati ye nang temadeak. Coa uku namen suamu ye, pei bilai yo ba ku namen, ba ku lok pek penasaran. Alau keme ba boga bang pe melitas pie kalau. Bilai yo diminta. Lah ke keliak ma ba. Belek ba kumu gen jibeak dah. Kunyau ku madeak ne, tulung nyen masuk udi, nadeak puleng tetanggo udi, warga udi yo. Jibeak coa coblos Dang Hadi, amen ye ya. Amen Dang Hadi kan melanjutkan pembangunan igai. Keliak ade obik, ha. Keliak ade cam bangun dio kan zaman Dang Hadi, keliak ajua kute temok kute. Kedau unit dah kepala dinas, kedau kepala dinas nak yo kute. Padeak posisi ne, saweak ne nak yo, lengkap umeak dinas ne. Ya Allah. Padeak nyen lagi. Tu salah satu ne bae dah dulu ye, kuni doloi dio, dio o. Dio, dio o. Dah sampai ujung o. Ke ujung o dah balui dah. Aku ketai umeak tinggal sayang nien, paok dalen paok. Posisi dalen ne paok, segala macem paok, akses ne paok, malah perumahan udi nak belakang umeak udi. Umeak keme dah dumah wai doloi o. Udi dio dalen, dio dalen udi gi ialah gampang ade lak lain ko meliak. Do'o ba solusi ne. Jibeak udi tergoda ngen rayuan tun. Amen keguno rayuan sekian-sekian. Amen dalen, amen usim ne perumahan ne, dalen ne pasti ba aspal dio. Au. Amen Dang Hadi jelas pembangunan ne, jelas si o. Ijai coa te meragau si o, coa si janjai bae, si melanjutkan igai. Dio kan si program ne, amen program ne berarti si namen tekstur ne. Au. Namen harus si mendengar ne. Weh, biar lian ku meliak umeak, biar sedino ku ba. Ilek umo. Mai keluan ku ba. Mokasiak lelai ne tu. Au. Mau nak abai de gangau ko iba. Sebab ku tu nam madeak ne, Allah. Padeak gi.